Te ch'is twitz te tx'otx' aji jun b'is aj njaw tky'exb'e kyk'atunal te qnan tx'otx'. Tuj kye aq'b'i ajna'l nkye kolon ti'j kyk'atunal tzan kykolon te mok'ob'. Te ONU oqet kyyoli' ti'j jun tb'anilal mok'ob' tuj jun q'umb'il kyoklen kye xjal, ajantzan tqet kyk'ulu' kwent kye mok'ob'. Te mok'ob' aji kyaqil aj n-ok qen twitz te tx'otx', aj ja' nkye najan kyaqil. Jun tb'anil mok'ob' tzi at nab'l. Qa k'onti'l, ax talon k'ontile' kye txkup, ax talon k'ontile' qetz a'o'. Ax a'o' nqoqet tz'ilan te twitz tx'otx'. Tuj kyaqil tenb'il nya'tx b'a'n tzan tkaj qxon te ch'is. Te tx'otx' aji jun b'is tzan tqej k'ulu' kwent. Ate' najb'il nti' nkye b'isun ti'j te qnan tx'otx'. Ikxji njaw ky'ixpu' tnab'l te tx'otx'. K'onti'l talon okyen aj ti'chj nky'ik twitz te qnan tx'otx'. Ajna'l k'onin at te a'. Qetz il ti'j tzan tqet qk'ulun kwent kyaqil kye mok'ob'. B'a'n tzan qpawan kyaqil aj ch'is, qitza' tzan kyanq'in kye jun tb'anilal kyaqil aj at kynab'l. Tuj ch'in tuj qwi' te tx'otx' omankyon b'ix ax qetz oqo b'aj poyonaj. Ikxjin nya'tx b'a'n tzan kyponaj kye ky'ila'j txkup. Ntkaj tuj qwi' ate' junjun amaq' nkye ipan tzakje'. Kyaqil kye soch b'ix nim a' ch'inx qexnaj, tzan tpaj nqet qtx'emu' kye tze' tuj qamaq'. Il ti'j tzan tqex qawa' kye tze'. Il ti'j tzan tqej k'ulu' kwent kyaqil aj at kynab'l. K'on qoxo'on ch'is, k'on tqe' qtx'emu' te tze' tzan tpaj aji ntzaj swan qxew.